Inb'utz ajk'in tunorox, inkojko ke' turo'x taka inte' me'yra tzayer tama e ajk'in ira. Nik'ab'a ja'x e Mirna Noemí Ramírez Jerónimo, ajkanseyaje'n tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Kone'r ka'xin kakani uk'ab'a e jamirob' yi e xerajk'inob' twa' e ajk'in ira. Kakay. Sakojpa'r. Sakojpa'r. Kawa're, amanecer. Kone'r. Kone'r. Kawa're, ahora. Chab'i'. Chab'i'. Kawa're, anteayer. Akb'i'. Akb'i'. Kawa're, ayer. Xer xerajk'in. Xer xerajk'in. Kawa're, minutos. Ajk'in. Ajk'in. Kawa're, día. Akb'ar. Akb'ar. Kawa're, noche. Chab'ij. Chab'ij. Kawa're, pasado mañana. B'isajk'in. B'isajk'in. Kawa're, reloj. Xejr winal. Xejr winal. Kawa're, semana. Patan. Patan. Kawa're, fecha. Xerajk'in. Xerajk'in. Kawa're, hora. Jab'. Jab'. Kawa're, año. Uxi'. Uxi'. Kawa're, hace cuatro días. Winal. Winal. Kawa're, mes. Ch'ajb'e'yx tib'a ke' turanox takaron tama e ajk'in ira. B'an ub'an uyub'i ipojro'n tama e Facebook, Morwa'r Ojroner Ch'orti', o Comunidad Lingüística Ch'orti', ALMG. Ch'ajb'e'yx. Chiquento.